Tus hlub, tus hlub. Ya tib tes khawm nkaus. Ya tuaj ntag lauj. Ua si, ua si, muab li. Tib tes khawm nkaus ntag. Tim no peb qhov npab mas nyias ua nyias lub qe npab ntug tiag ne yog. Ua si, ua si, muab li. Ua si. Ob no xav ntug ib yam nyab yog. Ob no yog ntug ib yam. Yog nam koj kuv raug xwb yog. Muab tso pem tshav yug a. Tus nam koj kub tus nrog phawb tes yog. Kub yob lub hlis, ob hlis peb hlis teb ntawd raug tau koj. Siab nag hmo koj tuaj koj tib nrog ib tug ne. Ib fub hnub no tsis tshaj no. Tes. Thiab yog, yog koj ncaws kiag ces ib khawm nkaus ntag ho lawv tsis kam ncaws. Koj kuv thiab, koj kuv thiab li ne. Twb yuav nrog cuam npog coj mus tus tas lab cab mus hnia qau tej tag mam nrau. Cov uas tsis nrau taws koj cov ko tau nrog mas nroo teb. Kub fab tsis tiab no tej tus muaj hais lus li koj mas ntshai mus tim tej lawv nyiam xauj yom. Tso ya pam thawj nrov meem na. Nyiam ya ces tso ya nrov meem muaj. Ua no ib pliag nrau kiag li lawm nyuag. Cas ya tsam muaj ceem li. Thiab thiab tab ho ya me me qhov. Dab dab hawv koj ho. Niag dab dab dej na. Kev deb deb ua tus. Cov no thiaj nrau ntev na ha. Kuv ntxhais tam nrau ntev heev ne, cov lwm lwm ua tas xwb tuj. Qhov thuj ua los los. Koj txoj niag kev phom phom moj dhia deb deb txog txog siav ne. Tab tsis tshua tau koj. Xom ib yam koj niag cov koj niag ya npaum nplooj ib xom. Yog niag cov yog pom niag cov kab tooj na yog. Xib xib phav mas tsis tau npau taws. Tej cas nws ko tib nrau cuam tab nws rab qau kwv phe tseem nkaus yuav ua pov na. Koj fab tias kuv yuav ua YouTube no. Kuv lub tsev nrau ces muaj ceem na yog. Nws pem no kub nqaim them, nws pem no kub nqaim li nyom tau ob tug kub lawm, kub tseem nyob qab thiab ne. Mas, kub zoo tsis zoo. Koj tej tiam neeg tsis txawj txiav ntoo ces yeej tsis npaum li cov tiam npub npub no koj yawg. Lawv txiav tus txiav tus. Koj cov tiam phav tooj na, cov tiam dab lawm no. Hauv thiab kws. Nyias pab ua nyias. Maj mam, maj mam ib leeg pub tau nej no. Maj mam, maj mam ib leeg pub tau nej no. Txhob me. Nws pem no nyias ne. Nrau hov ntev no. Dab los hov ntawm kuv lub no 40 fub 50 fub tseem tsoo nkaus nws thev heev. Lub no yus tsis tshua coj mus koi npa mab ne. nws sab pus kawg na, tuaj tab tab mus mas lawv nyuag. Lawv tias tus hais lus yog yawg nrog sav no ntag lauj yom. Ub, hnub qee nkaum tag tiag ne. Ub, nws yog txim no mas yog tim ej tim ya tiag tiag. Kuv ntxhais, kuv ntxhais rog lawm. Nyob tsis tsum li tiag lus. Ib teg, cov nyuam rog ob teg peb teg no ntshai na. Plaub no ri re re. Coj li kuv pas tais os, kuv tus koj xeeb tag kawg. Ces ib txoj paj dev. Yog no tso quav taim li. Tso lam npua tiag. Tso lam npua, ua dab hau cov ces ua nroj kaum tib dej no yom. Khiav los yus khiav xwb. Yav tau, peb teg peb le. Ib ob teg ho tus ntshai mas yeej sawv tsees khiav. Nkawd kwv nrau no xwb nkawd. Tau ntev, tau ntev. Ces dab. Peb tes yog tsis daws tsis muaj khiab na mas. Sib, muab li, sib, sib. Muab li. Sib, muab li. Nki nkuav twg ne yom? Tab tshuav rog ntawm sab pob tsag tuaj xwb. Los nram no ib pliag wb twb yuav tso tsis ntshai ntshai. Koj li koj YouTube li xau cov na. Ib pliag wb tseem yuav tso, tso koj niag tus niam tso ntshai. Cov no nyam tho. Nyuam xwb nej no nej puas tso nrad na? Tso los? Tab tsis pab tau. Tso nrad mas ntshe. Tus twg tso mas hais wb tso nrad wb tso nrad. Twb tiag ne, twb ua ceev koj no. Ua npaij koj na. Sib, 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 da, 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 da.